Hơdrol kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei wă bơtho tơblang đơ̆ng đĭch đam 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu inh apinh đŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdrol. Bơ̆n pơih hơdai lăm Kôlôse chăl 3. Đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 5 truh tơ 11. Bơ̆n wă nhoi hơdai. Kơlih kơ thoi noh, bơ̆n athei lê̆ đĭ dôm tơdrong yoch thoi kơ pơm pơyua kư̆ kă, pơm tơdrong kơnê̆ 'mê̆ 'mach, hưch hanh kơ tơmam âu tơmam to, hưch hanh lơ tơdrong. Lu bơngai thoi noh mă sư khan sư lui kơ 'Bok Kei-Dei, dang sư kơkuh kơ yang nai đĕch. Lu sư tơchĕng tơdrong noh hloh hloi kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei. Lu bơngai thoi noh ưh kơ chu 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei hil tơpă wă phak lu sư. Sơ̆ iĕm kư̆m pơm mơ̆n dôm tơdrong thoi lu sư noh, mă lei dang ei iĕm athei tŭk bĕ. 'Nĕ pă hil areh kơ đe, 'nĕ pơm kơnê̆ kơ đe, 'nĕ kơ pơjăm đe blei hiap đe. 'Nĕ pă hơlĕnh băl, yua kơ iĕm tŭk đĭ bơih dôm tơdrong so, tơdrong mă iĕm juăt kơ pơm sơ̆. Athei pơm mă tơpăt dang ei. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n 'nao hơbŏ thoi Sư. Ăn kơ bơ̆n rai đunh rai hơgei hlôh tôm tơdrong Sư. Đĭ đăng kơ bơ̆n dang minh khul đĕch, mă bơngai Grĕk, mă bơngai Juđê, mă bơngai kăt tơdra akar, mă bơngai ưh, mă bơngai tơmoi, mă bơngai pơlei kơtă, mă bơngai đĭch đe, mă bơngai rơngei. Yêsu Krist pơgơ̆r đĭ đăng hăm oei hơdai đĭ rim khul bơngai noh. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng đơ̆ng thây bơtho hăm đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n, lu kră hnam yang. Bơ̆n oei dơ̆ng 'nâu bơ̆n đŏk hơdai yă 'bar 'măng. Bơ̆n 'bôh lăm trong tơm trong 10 noh. Bơ̆n đŏk hơdai yă 'bar 'măng, bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n 'nao hơbŏ thoi Sư, ăn kơ bơ̆n roi đunh roi hơgei hlôh tôm tơdrong Sư. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n 'nao hơbŏ thoi Sư, ăn kơ bơ̆n roi đunh roi hơgei hlôh tôm tơdrong Sư. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n hơwei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n. Bơ̆n kư̆m đei kơtơ̆ng lơ 'măng bơih, đei bơngai bơtho kơ lu bơ̆n lăm Kôlôse 'nâu chăl 3 đơ̆ng trong 5 truh kơ trong 11. Lei yua kơ bơ̆n blŏk kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n hơnăm so kư̆m hlôi bơih. Thoi bơ̆n đei kơtơ̆ng lu khul hơri noh hei. Lei bơ̆n sơng iŏk hơnăm 'nao, hơnăm plơ̆ng 'nâu, wă khan năr 'nâu 18 năr kơ năr 'nâu bơih. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng hơmet yua kơ 'bôh lăm hnam kŭm bơ̆n. Tơpă mơ̆n bơ̆n đei tơplih tôm tơdrong, bơ̆n lăng đơ̆ng sơ̆ mă kơdih kâu arih truh tơ 60 hơnăm bơih. Mă lei lăng lăng đơ̆ng sơ̆, kơplah oei sơ̆ sư bơ̆n tam mă đei tơplih, bơ̆n 'bôh arih oei kiơ̆ kơ tơdrong so đĕch. Dang ei wă khan 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm hnam kŭm bơ̆n hăm đĭ đăng kon pơlei 10 tŏ pơlei bơ̆n, bơ̆n 'bôh tơpă mơ̆n 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei tơdrong 'nao ngăl bơih. Lei noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lơ tơpă. 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Thoi bơ̆n 'bôh kơ̆l bai lăm pơgê 'nâu khan bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n, tơpă bơ̆n 'bôh hăm rim kơ tơdrong jang 'nao ngăl. Hăm rim kơ bơ̆n arih lăm hnam tơnŏ bơ̆n lăng wă khan 'nao ngăl. Wă khan bơ̆n 'bôh lăm hơdrĕch gơ̆p thoi lu Yuăn bơ̆n 'bôh wă truh tơ Tết bơih. Lei bơ̆n ao sư dôm tơmam so sư wă khan sư ưh pă wă bơih, sư dah sư soh dah ăn kơ bơngai nai. Lei mă bơ̆n dang ei kư̆m lei lăi bơ̆n 'bôh tôm tơdrong bơ̆n kăl kơ tơplih, mă lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơplih đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n hăm truh kơ gah 'nguaih bơ̆n, bơ̆n 'bôh wă khan 'nao ngăl bơih. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh sơ̆ bơ̆n pơm lơ tơdrong kơnê̆. Wă khan đơ̆ng bơ̆n tơplih 'nâu bơ̆n lê̆ đĭ dôm tơdrong kơnê̆, 'mê̆ 'mach, tơdrong hơlĕnh pơdăr, hăm lơ lơ tơdrong bơ̆n hưch hanh. Lei bơ̆n 'bôh đei bơngai đŏk kơ bơ̆n thoi noh. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n, lăm jơ 'nâu kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng bơ̆n đei pêng tơdrong lăm pơgê 'nâu. Mă minh, bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, bơ̆n kăl kơ tơplih tôm tơdrong. Tơpă bơ̆n jing bơngai 'nao bơih bơ̆n kăl kơ tơplih tôm tơdrong. Mă 'bar noh, bơ̆n jing bơngai 'nao bơih yua kơ Sư ăn kơ bơ̆n roi đunh roi gơh hơgei, roi hlôh tôm tơdrong Sư. Mă pêng noh, bơ̆n jing bơngai 'nao bơih bơ̆n gô đei tơdrong hơrih hăm 'Bok Kei-Dei, hơrih ling lang hăm 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơlơ̆k. Mă minh 'nâu, bơ̆n jing bơngai 'nao bơih bơ̆n kăl kơ tơplih tôm tơdrong. Bơ̆n 'bôh tôm tơdrong kiơ mă bơ̆n kăl kơ tơplih. Lei mưh bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, sơ̆ bơ̆n tam mă lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei bơih, noh wă khan bơ̆n tơplih ming. Lei dah bơ̆n lui bơih, bơ̆n tam mă krao khan, bơ̆n kăl kơ krao khan tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n kăl dêh kơ tơdrong mă bơ̆n, tơdrong bơ̆n krao khan. Phŏ bơngai bơ̆n, bơ̆n pơm kơ bơ̆n đei tơdrong gleh lap. Phŏ bơ̆n ưh kơ đei hơdrin gah tơdrong krao khan. Mă lei dang ei bơ̆n 'nao bơih, bơ̆n pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n hơdrin gah tơdrong krao khan. Tơdrong krao khan 'nâu jing kăl dêh kơ lu bơ̆n. Bơ̆n 'bôh lu bơngai hơdrol sơ̆ thoi 'bok Êli sơ̆, kơplah lu bơngai mă ưh kơ chu yom kơ 'Bok Kei-Dei. Lei na 'bok Êli krao khan apinh 'Bok Kei-Dei 'nĕ kơ ăn đak mi 3 hơnăm minh puăt noh. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong mă sư krao khan 'Bok Kei-Dei tơl tơwih kư̆m ưh kơ đei ăn đak mi, truh kơ tơnơm 'long dah tôm tơmam tơ lăm teh đak, mă truh kơ đak nhă bơ̆n, bơ̆n 'bôh mưh 3 hơnăm minh puăt. Lei bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai, phŏ lu 'nah kư̆m truh kơ rơwet. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong mă yua kơ đơ̆ng kon bơngai bơ̆n ưh kơ chu yom 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n 'bôh lu bơngai hơdrol sơ̆ na sư krao khan tơpă mơ̆n, sư hơdrin đơ̆ng noh 'Bok Kei-Dei mơ̆ng, 'Bok Kei-Dei tơl tơwih. Yua kơ 'bôh tơpă đei lơ bơngai mă ưh kơ đei tơplih ming lăm jơhngơ̆m, pơm kiơ̆ kơ tơdrong so, kiơ̆ kơ tơdrong hơrih lu sư. Đei bơ̆n lăng tơ hơnih mă ataih kơ bơ̆n tơ Kông Chro. Sư ưh kơ đei tơplih ming lăm jơhngơ̆m, sư oei rok so đĕch, et tơdrô suai bơ̆n lăng. Tơdrong hơrih sư pơm lơ tơdrong kơnê̆. Khan âu tơdrong noh tơgŭm lu sư lei, ưh kơ đei lu yơ tơgŭm sư ôh. Lei bơ̆n 'bôh tơdrong mă lăm hla ar Yakơ chăl 5 trong 17, 18, sư pơma kơ lu bơ̆n thoi âu: Êli sơ̆ sư kư̆m kon bơngai lei lăi thoi bơ̆n. Mă lei sư krao khan hơdrin tơpă. Sư apinh 'Bok Kei-Dei kuă ăn đak mi tơ dêh sư oei. Na 'Bok Kei-Dei kư̆m mơ̆ng sư tơpă. Kơtĕch kơ 3 sơnăm minh puăt ưh kơ đei đak mi, klaih kơ noh sư krao khan dơ̆ng wă kơ đei đak mi đei hloi tơpă, na teh rơngơp pơjing tôm tơdrong plei 'long bluh 'lơ̆ng thoi đêl. Tơpă đơ̆ng bơ̆n hơdrin, đơ̆ng bơ̆n tơplih ming 'nao, tơchĕng đĭ đăng lu bơ̆n krao khan apinh dôm tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei Sư tơl tơwih dôm tơdrong bơ̆n apinh. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong mă kon bơngai bơ̆n hơrih tơ lăm teh đak dang ei, phŏ bơ̆n hơrih wă kơ đei 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r bơ̆n. Lei đei 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r bơ̆n, hơmet lăm jơhngơ̆m bơ̆n, đơ̆ng bơ̆n tơplih, bơ̆n 'bôh đơ̆ng tơdrong bơ̆n tơplih noh bơ̆n krao khan ling lang băt tơpă kơ đei 'Bok Kei-Dei. Lei na 'Bok Kei-Dei gô dŏng bơ̆n thoi 'bok Êli sơ̆. Krao khan đơ̆ng noh, đơ̆ng rŏng sư krao khan dơ̆ng, tơ'bôh lơ bơngai băt tơbral, lơ bơngai hơdrĭ bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei hăm bơ̆t hơnăp 'bok Êli noh. Đơ̆ng noh 'bok Êli krao khan apinh 'Bok Kei-Dei dơ̆ng wă kơ đei ăn đak mi noh. Tơpă dôm tơmam plei 'long đĭ đăng 'nhĕt 'nhot wă khan hơrih 'lơ̆ng. Lei na bơ̆n dang ei dah 'Bok Kei-Dei ưh kơ ăn bơ̆n đak mi 3 sơnăm, rim tơnơm 'long bơ̆n kư̆m ưh kơ đei yua kơ bơ̆n bơih. Wă khan đĭ đăng plei 'long, tơnơm 'long noh gô lôch. Lei noh mă pơm kơ bơ̆n jing truh kơ đei tơdrong kơ'bah. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n 'bôh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei ling lang tơl tơwih dôm tơdrong yua kơ bơ̆n đei tơdrong tơplih ming 'nao, bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Lei na 'Bok Kei-Dei tơl tơwih đơ̆ng bơ̆n krao khan apinh Sư, lei Sư ăn kơ bơ̆n ling lang đei đak mi, truh kơ tơnơm 'long bơ̆n, bơ̆n lăng kư̆m đei yua ăn kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. 'Noh hăm tơdrong bơ̆n krao khan. Lei mă 'bar 'nâu, bơ̆n chu kơ 'Bok Kei-Dei. Wă khan bơ̆n chu yom kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ 'Bok Kei-Dei Sư Tơ'ngla pơjing tôm tơdrong. Lei na kăl kơ bơ̆n chu Sư, mưh bơ̆n chu 'Bok Kei-Dei lei bơ̆n huay kơ đei pơm tơdrong kơnê̆ mĕ 'mach. Thoi đei bơngai đŏk kơ bơ̆n hei, bơ̆n tơ̆ng, wă kơ bơ̆n huay kơ đei pơm bơyô kơ kă. Tơdrong mă kơnê̆ mĕ 'mach, tơdrong bơ̆n hơlĕnh pơdăr, đei lơ lơ tơdrong mă pơm kơ bơ̆n. Lei na bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, bơ̆n ling lang hơrih chu 'Bok Kei-Dei. Mưh bơ̆n chu 'Bok Kei-Dei lei bơ̆n huay kơ đei pơm tơdrong kơnê̆. Yua kơ Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs mă 1, chăl 1 trong 14: Sơ̆ iĕm ưh kơ hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei, na iĕm hưch hanh lơ tơdrong kơnê̆. Dang ei iĕm jing kon 'Bok Kei-Dei bơih, iĕm athei chu kơ 'Bok Kei-Dei, 'nĕ pă pơm tơdrong kơnê̆ dơ̆ng. 'Nâu mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă kơ bơ̆n. Mưh bơ̆n tơplih tôm tơdrong noh, bơ̆n huay pă pơm dôm tơdrong kơnê̆. Lei na bơ̆n hlôh bơih tơdrong mă 'Bok Kei-Dei. Sơ̆ bơ̆n tam hlôh, bơ̆n hưch hanh tơdrong 'nâu tơdrong to. Pho bơ̆n oei lê̆ tơdrong kuh kơ 'Bok Kei-Dei, dah hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei dang ei tơpă mơ̆n bơ̆n 'bôh oei lơ bơngai. Bơ̆n oei hưch hanh, oei lê̆ tơdrong kŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei, lê̆ tơdrong bơ̆n hŏk pơhrăm, dah lê̆ tơdrong bơ̆n pơgơ̆p hơdai. Oei đei lơ bơngai lê̆ tơdrong tơ noh. Lei noh bơ̆n tam jing bơngai 'nao ưh. Lei na bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Dah bơ̆n hlôh bơih dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n chu 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n chu 'Bok Kei-Dei na bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. 'Noh Sư pơma kơ bơ̆n lăm 'bar tơdrong. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar tih 'nâu bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Yua kơ Sư ăn kơ bơ̆n roi đunh, roi gơh hơgei, roi hlôh tôm tơdrong Sư. Tơpă bơ̆n 'bôh tơdrong mă arih bơ̆n. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Sư ăn kơ bơ̆n lui kơ Sư noh bơ̆n roi đunh, roi hlôh, roi gơh hơgei lăm tôm tơdrong Sư noh. Pă nơ̆r Sư pơma lăm âu đei pêng tơdrong. Mă minh, bơ̆n kiơ̆ tôm tơdrong mă đơ̆ng Yêsu Krist athei bơ̆n. Lei dang ei bơ̆n kiơ̆ tôm tơdrong Kră Yang Yêsu Sư pơkă kơ bơ̆n tơdrong kiơ, bơ̆n kăl kơ pơm kiơ̆. 'Noh bơih bơ̆n jing bơngai 'nao. Lei Sư pơma kơ bơ̆n lăm Kôrintô mă 2, chăl 5 trong 17 noh Sư khan: Thoi noh na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei bơih, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. Bơngai bu mă kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. 'Noh mă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mưh bơ̆n kiơ̆ lei bơ̆n băt kơ bơ̆n bơngai 'nao, bơ̆n tơplih lăm jơhngơ̆m bơ̆n tôm tơdrong. Bơ̆n ưh pă đei tơdrong so lăm jơhngơ̆m bơ̆n bơih. Wă khan bơ̆n đei Kră Yang Yêsu Krist Sư pơgơ̆r bơ̆n. Bơ̆n kiơ̆ Sư đei Sư pơgơ̆r bơ̆n. 'Noh Sư jô̆ bơ̆n jing bơngai 'nao, yua kơ bơ̆n tơplih lăm tôm tơdrong bơih. Bơ̆n huay pă kiơ̆ tơdrong so bơih. Kiơ̆ tơdrong mă đơ̆ng Kră Yang Yêsu mă athei bơ̆n, đơ̆ng Kră Yang mă pơkă ăn kơ lu bơ̆n. Wă kơ bơ̆n kiơ̆ Sư ling lang huay kơ đei bơngai bu hơchăng lê̆ tơdrong 'nao 'lơ̆ng Sư 'noh. Lei 'noh mă Sư pơkă bơ̆n lăm Kôrintô 'noh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng lu bơ̆n dang ei bơ̆n kăl kơ tơdrong hơrih lăm hnam tơnŏ pơm kiơ âu, hnam bơ̆n kăl kơ mă 'nao, ao kăl kơ mă 'lơ̆ng. Lei đĭ đăng tôm tơdrong bơ̆n wă kơ 'lơ̆ng 'nao ngăl. Tơdrong hơrih bơ̆n dang ei. Hăm trŏ kơ đei bơngai bu khan âu wă kơ dang ei wă kơ đei hrŭk ao hiah dah bơ̆n ao ưh kơ 'nao, bơ̆n ao trôk. Bơngai bơ̆n, bơ̆n ưh kơ wă kơ thoi noh bơih. Wă kơ đei tơdrong 'nao. Dang ei gre hao bơ̆n kư̆m lei lăi. Bơ̆n lăng đĭ đăng bơngai bơ̆n, gre so bơih wă kơ đei tơplih mă hing 'nao. Wă kơ kăl kơ gre 'nao. Kăl kơ gre mă 'lơ̆ng. Lei 'noh bơngai bơ̆n, bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mă hơrih bơ̆n. Hơrih sĕch akar bơ̆n thoi noh. Lei bơ̆n hơrih hăm Kră Yang. Kră Yang tơgŭm bơ̆n roi đunh, roi hlôh, roi hơgei lăm tôm tơdrong Sư. Bơ̆n kư̆m wă kơ lăm jơhngơ̆m bơ̆n 'nao ngăl. Lei noh mă gĭt kăl kơ lu bơ̆n. Lei na bơ̆n kăl kơ kiơ̆ mă đơ̆ng Kră Yang Yêsu Sư athei bơ̆n. Lei noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar lu bơ̆n âu đei tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ngăl bơih. Lei dang ei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng lu bơ̆n ưh kơ đei bơngai bu khan ưh kơ đei tơdrong 'lơ̆ng. Lei thoi gơh hei đei tơdrong kŭm đei bơngai dônh jên. Lei bơ̆n 'bôh wă khan âu bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng ngăl. Đei tơdrong 'lơ̆ng bơ̆n 'bôh tôm tơmam gơ̆p noh wă khan bơ̆n chĕp ba tơ hnam kŭm âu roi tơbăt. Đei bơngai 'bôh đơ̆ng Pleiku. Wă khan 'bôh 100 gơh hei kơnh đei bơngai sư tơ'blŏk mơ̆n. Lei 'bôh đơ̆ng Pleiku bơ̆n tơchĕng lăng âu tơmam bơ̆n rŏ ưh kơ đei tơ ei bơih. Mă lei 'nâu noh wă khan dônh 'nâu jên, jên 'nâu jên Yuăn rŏ lăng ĕch. Mă lei bơ̆n khŏm chĕp truh tơ hnam kŭm đei tơ'blŏk lăm hnam kŭm bơ̆n 'nâu 'lơ̆ng dêh. Wă khan bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng ngăl bơih. Wă khan yua kơ bơ̆n bơngai 'nao. Lei bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng ngăl bơih. Wă khan bơ̆n 'bôh jên gơ̆p bơ̆n tơ'bôh tơbăt lăm hnam kuh kơ 'Bok Kei-Dei noh. Noh tơ'bôh tơdrong mă bơ̆n tơplih ming 'nao bơih. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kŭm đei bơngai sư dônh tơ anih ataih mơ̆n. Tơ̆ng khan âu 'bôh tơ kaphê đei huŏng. Lei tơ'ngla apinh lăng gơ̆p rem sơ̆ ưh, tơ'ngla sư tĕch, wă khan đei sơ̆k hơmet. Sơ̆k hơmet hrĕng sư ot hơmet. Đơ̆ng noh sư tĕch, tĕch na sư ăn tơ bơ̆n noh tơ̆ng khan đơ̆ng, wă khan đơ̆ng đe rơng tơ plei brĕng. Lei na hi kŭm ăn tơ bơ̆n tơ âu 500 hơbâu. Wă khan ưh kơ băt kơ kaphê bu mă lei tĕch đơ̆ng noh ăn tơ anih bơ̆n 'nâu, hnam kŭm bơ̆n 'nâu wă tơbăt âu tơmam bu đei huŏng brem sơ̆. Lei noh tơ'bôh kơ tơdrong mă 'lơ̆ng bơ̆n. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei sư pơma kơ bơ̆n lăm, thoi lăm Êphêsô chăl 4 trong 23, 24. Thoi noh na iĕm athei tơplih jơhngơ̆m đon 'nao. Na jing bơngai 'nao. Bơngai mă 'Bok Kei-Dei pơjing hơbŏ thoi sư wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng tơpăt ngăl kiơ̆ thoi sư wă. Wă đĭ đăng lu bơ̆n wă khan âu bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng bơih bơ̆n wă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Bơ̆n ưh pă đei tơdrong hơlĕnh bơih. Ưh pă đei khan âu tơmam gơ̆p bơ̆n ôn kơ bơ̆n, iŏk kơ bơ̆n. Wă kơ bơ̆n tơbăt ăn tơmam bu bơ̆n pơdrâu kơ bơngai noh. Noh bơ̆n 'bôh tơdrong 'lơ̆ng ngăl. Noh bơih bơ̆n kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. 'Bok Kei-Dei lăp đon kơ bơ̆n pơm thoi noh. Lei dah bơ̆n ôn lei 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. Noh bơih wă khan bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Lei mă pêng noh bơ̆n hŭt lê̆ đĭ dôm tơdrong so. Sơ̆ noh bơ̆n oei kiơ̆ tơdrong so. Tơdrong so noh ưh kơ đei khan tơgŭm bơ̆n noh đei 'lơ̆ng. Lei bơ̆n lăng đơ̆ng tơdrong so sơ̆. Khan âu bơ̆n tơ gia bơ̆n dơnuh bơ̆n pơngot noh. Noh khan 'lơ̆ng lei ưh kơ 'lơ̆ng ôh. Noh pơrăm bơ̆n. Lei dang ei bơ̆n đei Kră Yang Yêsu Krist bơih. Lei wă khan âu bơ̆n 'bôh tôm tơdrong so sơ̆ noh ưh kơ 'lơ̆ng bơih. Bơ̆n hŭt lê̆ đĭ dôm tơdrong so. Wă khan bơ̆n kiơ̆ tơdrong 'nao dang ei. Noh đei tơgŭm pơyua kơ bơ̆n. Tơdah bơ̆n kiơ̆ tơdrong so noh bơ̆n oei 'maih pơm lơ tơdrong kơnê̆. Mĕ 'maih kŭm ưh kơ đei khan wă tơgŭm bơ̆n. Tơdrong noh noh pơrăm bơ̆n. Lei na sư pơma kơ bơ̆n lăm Êphêsô mơ̆n chăl 4 trong 22 đŏk bơ̆n thoi âu. Iĕm athei hŭt lê̆ tơdrong so. Tơdrong mă iĕm juăt kơ pơm sơ̆. Pơm thoi noh sơ̆. Roi đunh roi răm. Yua kơ 'maih pơm lơ tơdrong kơnê̆. Tơpă mơ̆n kiơ̆ kơ kon bơngai bơ̆n, bơ̆n 'bôh dang ei. Lơ bơngai bơ̆n, lơ kon 'lơ̆p bơ̆n mă ưh kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei. Sư pơm lơ tơdrong kơnê̆. Ưh kơ đei khan âu gô đei tơdrong mă pŭn hiôk đei yua kơ sư. Tơdrong kơnê̆ noh pơrăm bơ̆n. Ưh kơ đei yua kơ lu bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh kon 'lơ̆p bơ̆n dang ei sư pơm lơ tơdrong kơnê̆ noh bơ̆n 'bôh tơpă pơrăm lăm hnam tơnŏ bơ̆n. Hŏ sư tơtông dah sư tĕch tơmam bơ̆n, tơtông tơmam bơ̆n, tĕch ngơ̆r ngôi, yua dang ei tơmam wă khan yua ma túy dah xì ke noh bơ̆n 'bôh. Dang ei đei lơ lơ tơdrong dêh. Pơm kơ bơ̆n noh pơrăm lăm hnam tơnŏ bơ̆n. Lei noh bơ̆n 'bôh tơdrong kơnê̆. Lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n tơplih ming 'nao bơih. Bơ̆n chĕng bơ̆n ưh kơ wă kơ kiơ̆ tơdrong so. Tơdrong noh tơdrong kơnê̆. Pă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma bơ̆n, bơ̆n 'bôh đăl kơ Sư pơma thoi noh. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, sơ̆ bơ̆n kŭm lei lăi bơ̆n tam lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n kiơ̆ tơdrong so. Đơ̆ng tơdrong so noh chông nhăk bơ̆n truh kơ tơdrong kơnê̆. Lei dang ei bơ̆n đei tơdrong 'nao ngăl bơih. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Lei noh đei pêng tơdrong. Mă pêng tih noh bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, bơ̆n gô đei tơdrong arih ling lang hăm 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Mưh bơ̆n jing bơngai 'nao bơ̆n hơmĕng dêh kơ tơdrong bơ̆n wă đei tơdrong arih ling lang hăm 'Bok Kei-Dei noh. Dah bơngai bu oei đei tơdrong so bơ̆n hŭt lê̆. Tơ gia tơdrong so noh dang ei bơ̆n oei đei tơdrong hơlĕnh thoi đei bơngai đŏk bơ̆n. Phŏ bơ̆n oei đei lơ lơ tơdrong mă pơm kư̆ kă, tơdrong mă ưh kơ 'lơ̆ng. Phŏ bơ̆n đei blei hiap gơ̆p, bơ̆n chĕng phŏ bơngai bơ̆n. Ô, gơ̆p pơm kơnê̆ kơ bơ̆n, tơ gia gơ̆p ngơ̆r kơ tơmam bơ̆n thoi brem sơ̆. Đei bơngai tơtông kaphê bơ̆n. Tơpă tơ̆ng lơ bơngai bơ̆n tơplih ming 'nao wă khan bơ̆n, ô, đei bơngai khan kiơ kaphê bơ̆n asong rah gơ̆p bưh. Phŏ đei bơngai chĕp ble lei. Noh wă khan bơ̆n huay kơ đei tơdrong blĕk. Lei na gơ̆p ngơ̆r ngôi, ngơ̆r kơ tơmam bơ̆n. Lei trŏ kơ bơ̆n ưh kơ hiôk, dang ei bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei bơ̆n tơplih ming 'nao bơih. Lei bơ̆n lăng noh mă đĕch. Phŏ đei bơngai kơnh bơ̆n blei hiap gơ̆p. Lei lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan bơ̆n blei hiap gơ̆p noh ưh kơ 'lơ̆ng ôh. Noh tơdrong yoch. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong noh bơngai bơ̆n, bơ̆n pơm kơ bơ̆n ưh kơ hiôk ngăl. Kư̆m lei lăi, dah gơ̆p ngơ̆r kơ kaphê bơ̆n, phŏ lŭm dah gơ̆p kăt ngơ̆r kănh pơdŭ tơ anih yơ gơ̆p hĕ. Lei pơm bơ̆n ưh kơ hiôk. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan athei bơ̆n 'nĕ kơ blei hiap đe, 'nĕ kơ hơlĕnh. Yua kơ bơ̆n tŭk đĭ bơih dôm tơdrong so, tơdrong mă juăt kơ pơm sơ̆. Noh mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă bơ̆n, phŏ bơ̆n oei đei lơ lơ tơdrong. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei met lăm tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n wă chă tơdrong arih, bơ̆n lăng tơdrong noh mă. Mă lei lăm âu đei pêng tơdrong. Mă minh, bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei đei tơpă. Lei na bơ̆n, mưh bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei đĕch tơgŭm bơ̆n kĕ hlôi đơ̆ng dôm tơdrong kơnê̆. Lei yua kơ bơ̆n wă đei tơdrong arih lăm 'Bok Kei-Dei. Lei Sư pơma kơ bơ̆n mă minh noh lăm hla ar Hêbrơ chăl 11 trong 6 noh. Bơ̆n juăt kơ thua đŏk noh. Sư khan bơngai bu ưh kơ đei đon lui, bơngai noh 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. Bơngai bu wă năm tơ 'Bok Kei-Dei sư athei lui kơ đei 'Bok Kei-Dei tơpă, na 'Bok Kei-Dei lăp đon, păng athei lui kơ Sư wă tơgŭm tôm lu bơngai mă krao chă Sư. 'Nâu mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n lăm hla ar Hêbrơ noh. Chĕng wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n đei đon lui. Bơ̆n đei đon lui noh thoi roi kơ bơ̆n hei bơ̆n huay kơ blei hiap gơ̆p noh, huay kơ đei pơma kơnê̆, huay kơ đei pơm pơyô kư̆ kă, hăm huay kơ đei tơtông tơmam gơ̆p. Noh bơih wă khan bơ̆n đei đon lui kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n ưh kơ đei đon lui, phŏ bơ̆n oei pơm lơ tơdrong kơnê̆. Lei na 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. Bơ̆n ưh kơ đei đon lui na 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon. Phŏ đei bơngai sư gơ̆p tơtông tơmam sư khan apinh gơ̆p hĕ lăm dôm noh hơjă, athei hĕ thim dơ̆ng ti gia mơnĕ prok lê̆. Mă lei pơm kơ bơngai noh mơlâu ưh kơ băt dang yơ, bơngai mă hĕ tơtông noh. Lei noh bơ̆n 'bôh đei đon lui tơpă. Bơ̆n đei đon lui tơ noh wă khan 'Bok Kei-Dei lăp đon. Lei na bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei bơ̆n athei lui ngeh kơ bơ̆n đei đon lui tơpă. Lei na bơ̆n tơplih ming 'nao bơih. Bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Noh bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n 'bôh đăl kơ lăm hla ar Hêbrơ sư đei chih. Bơ̆n athei lui kơ bơ̆n krao khan kơ 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei, dôm tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm bơ̆n. Thoi nơ̆r Sư pơma mă tuch luch noh. Bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk lu bơ̆n, đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei. Lei na 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Noh Sư pơma mă minh. Mă 'bar, bơ̆n băt kơ Sư mơsêh mơyang păng ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih. Đĭ đăng bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei mơsêh mơyang. Lei bơ̆n ưh kơ đei 'bôh ôh. Lei Sư Kră Yang Tơ'ngla mơsêh mơyang, Sư gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih. Bơngai bu mă ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih, bơ̆n băt kơ minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch. Yua kơ Sư Kră Yang Tơ'ngla mơsêh mơyang. Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs mă 2 chăl 1 trong 3 sư khan: Yua kơ Sư Yang, Sư mơsêh tơpă, na Sư ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong gơh arih, gơh pơm 'lơ̆ng tơpăt thoi Sư. Noh yua kơ Sư krao, na bơ̆n băt kơ Sư, bơ̆n 'bôh Sư mơsêh păng 'lơ̆ng tơpăt, na bơ̆n băt kơ kiơ̆ Sư. Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs noh. Chĕng đĭ đăng đơ̆ng lu bơ̆n lui noh bơ̆n băt kơ Kră Yang Sư Tơ'ngla mơsêh mơyang. Bơ̆n 'bôh đăl Sư krao bơ̆n, trŏ kơ bơ̆n noh hiong răm. Bơ̆n noh bơngai wă khan thoi bơngai tơmoi nai. Mă lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n Sư khan mă lu bơngai Juđê, mă lu bơngai Grĕk, mă lu bơngai tơmoi, mă lu bơngai kơtă pơlei. Wă khan bơ̆n noh lei lăi bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Lei dah bơ̆n tơplih jing bơngai 'nao, lei bơ̆n băt kơ bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mơsêh mơyang mă Kră Yang ăn kơ bơ̆n. Lei bơ̆n băt kơ bơ̆n gô đei tơdrong arih lăm Sư. Noh mă Sư pơma kơ bơ̆n hơđăl kơ lăm Pêtrôs noh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n ưh kơ đei 'bôh Sư ôh. Lei bơ̆n 'bôh wă khan nơ̆r Sư đei pơkă kơ lu bơ̆n. Lei bơ̆n kăl kơ arih kiơ̆ kơ nơ̆r Sư. Yua kơ Sư mơsêh mơyang. Mưh khan mơsêh mơyang lei bơ̆n ưh kơ đei 'bôh ôh. Lei noh bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mă đơ̆ng Sư pơjing, Sư ăn kơ bơ̆n, noh bơ̆n băt kơ Sư mơsêh mơyang. Yua kơ Sư krao bơ̆n, đĭ đăng kơ lu bơ̆n, wă khan lei lăi đĕch. Lei noh, bơngai bu mă lui sơng iŏk Sư tơpă, bơngai bu chă Sư tơpă, lei Sư chô̆ bơngai noh jing kon Sư. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei, wă 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei Sư đei tơbăt ăn kơ bơ̆n hơđăl mơ̆i. Lei tơluch 'nâu bơ̆n gô đei tơdrong hơpah mă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n jang kiơ pơm kiơ gô đei hơpah ăn kơ bơ̆n. Dai bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai đei kơphê lơ tơpă mơ̆n. Hơnăm 'nâu 'bôh lơ bơngai hơdrin jang kư̆m đei tơpă. Lei noh đei bơ̆n hơdrin tơpă đei hơpah ăn kơ bơ̆n. Lei bơ̆n hơdrin lui kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n. Bơ̆n gơh tơplih dôm tơdrong arih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n truh tơ gang 'nguaih, pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n gô đei tơdrong hơpah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Pă Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs mă 1 chăl 5 trong 4 Sư khan: Thoi noh na mưh blư kơ Tơ'ngla tơm wei triu jur ning mônh, Sư gô bơnê kơ iĕm păng apah iĕm agăl pơkao 'lơ̆ng rŏ ưh kơ đei layơ jô kro, iĕm gô arih ling lang. Bơ̆n 'bôh hơđăl kơ nơ̆r Sư pơma, bơ̆n 'nâu oei chang gô Kră Yang Yêsu Krist Sư wă jur pă 'măng. Sư pơkă lê̆ kơ bơ̆n bơih, Sư jur. Dah bơ̆n oei kơjăp, bơ̆n lăm jơhngơ̆m bơ̆n 'nao ngăl, lei bơ̆n huay kơ hli minh tơdrong kiơ ôh. Truh kơ năr Sư jur, lei na wă khan pơm kơ bơ̆n noh 'bôh dôm tơdrong mă bơ̆n lui kơ Sư kơjăp 'nâu gô đei tơdrong hơpah ăn kơ bơ̆n. Hơpah ăn kơ bơ̆n hơgăl pơkao. Đơ̆ng noh bơ̆n gô đei tơdrong arih ling lang lăm pơlei 'lơ̆ng Sư, mă Sư đei pơma lê̆ kơ bơ̆n hơđăl. Lei na bơ̆n kăl dêh kơ tơdrong arih bơ̆n dang ei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n jing bơngai 'nao bơih. Đĭ đăng lu bơ̆n ưh kơ đei bơngai bu khan ôh bơngai 'nâu bơngai so. Lei bơ̆n jing bơngai 'nao tơplih tôm tơdrong bơih. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei bơ̆n jing bơngai 'nao bơih, 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n 'nao hơbŏ thoi Sư, ăn kơ bơ̆n roi đunh roi hơgei hlôh tôm tơdrong Sư. Tơpă bơ̆n 'bôh dang ei lơ bơngai roi gơh hơgei, roi hlôh băt đĭ đăng tôm tơdrong lăm 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei kư̆m tơgŭm bơ̆n gơh arih roi 'lơ̆ng, roi kơjăp lăm Sư. Lei noh mă bơ̆n băt kơ đĭ đăng kon bơngai bơ̆n, bơ̆n ưh kơ gơh kơ pơm minh tơdrong kiơ. Lei bơ̆n băt kơ bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei đĕch. Bơ̆n lui gơnang kơ Sư tơpă. Lei Sư hơmet lăm jơhngơ̆m bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n kư̆m ba ăn kơ bơ̆n đei tơdrong hlôh băt. Kư̆m đei tơdrong hơpah ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng dai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Lei jô̆ đĭ đăng lu bơ̆n 'nâu jing bơngai 'nao bơih. Lei bơ̆n huay kơ đei lê̆ dôm tơdrong Kră Yang đei pơkă kơ bơ̆n. Lei bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Sư. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, tuh ăn kơ đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng đei tơdrong chơt hiôk, đei tơdrong ư-ang, iĕm akâu pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Wei lăng kơ bơ̆n kư̆m đĭ tôm noh, jao kơ Kei-Dei wei lăng jơ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ 'bok bơtho, đei bơtho tơ'bôh bơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm pơgê 'nâu. Apinh đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei.